Khatürmang gis. Na, ama, lu khatli, türmang tsu sli de la wa hemi da mo mi chita, chita de. Hao, sa, hao, hao, di ke sa da de, hao, di ke sa, ha, di ke ha. Fu ze la ze zi gai nia, zi ze la ze pi gai nia, fu ze la ze shi pa dia pa te dia gai nia, dia de lo mu te ma gai la, lo ye lo ke ma jo chi che ke ri da te che mai me. Tsü kyo rü da te mü mai mbe. Ra ra nga ma tsü ngu phi ju ju yi ka. Tu yo nga ma tsü su phi te ju ju yi ka. Ka jü la yi jü na pu yo ko da te tu mo mü te to ko te le mai na. Pi mo mo te pi ko te le mai na. Sü shu tsa tu nzi te le mai na. Re shu re pi nzi te le mai na. La la mi che re bu yi ga te za mai na. Yi ga pe ga tsa me ga so lo yi ga yi pa. Yi ga sa je te la ko te te li che. Yi ki chi do so hon bu so ge te yi ki pa. Yi ki shu ji te te ko te te li che. Sha me do te li ku te li lo pho yi nga. Je la yi je na pu yo ko te ge so pu te ji pi yi so pu te mi je. Do mo mo te do ko te lo li na. Pi mo mo te pi ko lo li na. Sü shu tsa tu nzi te lo li na. Re shu re pi nzi te lo li na. Lo lo mi che re bu yi ga te za li na. Yi ga pe ga tso ve ga so lo te yi ga e pa. Yi ga sa ja la ku te pho li che. Yi ki ji do tso hon bu so ge te yi ki pa. Yi ki shi ji te te ku te pho li che. Sha mi do te yu liu ko te lo pho yi nga. Yo hio te re li na. Lang ge go ko te lo li na, tsi pi ke ta te zo li na, ba lo kya zo li na, la tio mo te cha ga ni, tse tio mo te du ga ni, bi ma ga ni te li ga ni, yi ma ga ni te shi ji te te ga ni, zi le mo tio tio, mo le ko tio tio, shi le te vi tio tio, zi tio ko tio, shi ji te te mi tio. Ya kha tür ma so jo ro, sa kha tür ma so jo i ra. No zo so ko te nye ma i ma. Ya kha tür ma so jo ro, sa kha tür ma so jo ra. So jo ro lo i, nga sa kha tür ma te so jo i ra. No zo so ko te le ma i ma. No mi te le ma i jo. No te le ma i jo. Kha tür ma so jo ro, sa kha tür ma so jo i ra. Nu zi la pha da te a zi xie. A pi la pha da te a pi xie. Ju ju bi da chi te bi shu li hong. Ju hi da chi te hi shu li hong. Kha tür ma so jo ro, sa kha tür ma so jo i ra. Ya hi da chi te shu li hong. Ju ju sa kha tür ma so jo ro, no zo so ko te lo li ma. Ko da yi ma te lo li xie. Ni ko da te shi ji te lo li xie. Li te shi ji te lo li xie. Na me ro da ju ju bi da chi te bi shu li hong a. Ju hia chi te shu li hong a. Kha tür ma ju so jo ro, sa kha tür ma so jo ra. Sa ha no sho lo do te a bu za bu te lo yo yo. Ja ka ri tsi te lo khoi to. A bu mu te za bu khu su te a di sha. Za bu mu te a bu khu su te a di sha. Gu sa ha no sho lo do te mu gu mu chi ta za ju. Vi sa phu sa te ta za ju. Nzo phi hi phi te ta za ju. Ju bi re bi te ta za ju. Ja ka ri tsi ti da te lo ju ju. A bu mu te za bu khu su te li ma i di. Za bu mu te a bu khu su te li ma di ngui cha. Sa ha no sho lo do te a ni chi mi te lo yo yo. Ru gu la mu te lo khoi to. A ni mu te chi mi khu su te a di sha. Chi mi mu te a ni khu su te a di sha. Sa ha no sho lo do te mu gu mu chi ta za ju. Nzo phi hi phi te ta za ju. Bi sa phu sa te ta za ju. Ju bi ra bi te ta za ju. Ru gu la mu te ti da te lo ju ju. Ha mi nya chu te khu su te li di cha. A ni mu te chi mi khu su li ma i di. Chi mi mu te a ni khu su te li ma di ngui cha. Sa ha no sho lo do te mi cho ha mi te lo yo yo. Pri mi pri ji te lo khoi to. Mi cho mu te ha mi khu su te a di sha. Ha mi mu te mi cho khu su te a di sha. So, mu gu mu chi ta za ju. Nzo phi hi phi te ta za ju. Vi sa phu sa te ta za ju. Ju bi ra bi te ta za ju. Pri mi pri ji te ti da te lo ju ju. Mi cho mu te ha mi khu su te li ma i di. Ha mi mu te mi cho khu su te li ma di ngui cha. Sa ha no sho lo do te ya ka tr ma so ju ro sa ka tr ma so ju i ra. Ju ju bi da chi te bi sho ni hong a. Ju ju hi da chi te hi sho ni hong a. Hing zu ru nzi ta hong zu ru te li ma i nzi. Shi shi ru nzi te ta hong shi ru li ma i nzi. Zu ru te za shi che. Yu ru te mi khu che. Pe ru te za shi che. Ya ka tr ma so ju ro sa ka tr ma so ju ro. Ju bi da chi te bi sho ni hong. Ti ni so ra te mu da te lo chai ra. Ti ni sa so ra te sa ri ju da te mi chai ra. Ka tr ma so ju ro sa ka tr ma so ju ro. Ti ni so ra te mu da te to li xia. Ti ni so ra te sa ri ju da te to li ja. Ti ni so ra te mu da te lo chai ja. Ti ni sa ri ju da te so ra te mi chai ja. Sa ya ka tr ma so ju ro sa ka tr ma so ju ro. Ju ju bi da chi te bi shu ju ju hi da chi te hi shu ni hong wa. Ka tr ma so ju ro sa ka tr ma so ju ro. Hing zu ru nzi ta hong zu ru li ma nzi shi shi ru nzi te ta hong shi ru o li ma nzi. Zu ru te za shi cha. Yu ru te mi khu cha. Pe ru te za shi cha. Ka tr ma so ju ro sa ka tr ma so ju ro. Hing zu ru nzi ta hong zu ru li ma nzi shi shi ru nzi te ta hong shi ru o li ma nzi. Zu ru te za shi cha yu ru te mi khu. Wa zir la pa ka ya ka tr ma te lo ka li la pa ka. La wa kon jo ka, lo ka mo da ka. Da ger ka lo da. Mo o yir ka za hong ka ger ka lo li da. Digo, te so kon jo da cho u te. Da ha da lo da, ti kon ju lo da, da cha bu ni ka, nu, ti ko sa nu mi, nu ko shi ti ko sa lo da, da tr ma ti cha mi ti, zir la ti cha mi ti te. Mo so kon ju kon ju te la se, mo tr ma cha la se o mo, go cho ka. Sa kha ra ti ku ti kha nyi ji po. Sa kha ra phi tso ka so kon jo du te la se o mo, sha cho mi nyi mi ji ji ra ka ming ga o mo, ta mi nu zi ru te la ha tu pe li tso te a sa si to yo to bi mo chi tu te tr ma cha da kon ka ya te. Sa kha ra phi tso ka so kon jo te, so kon jo kon jo si ha da wa da, so kon jo kon jo si da wu. Nyi ka bu mi cha la ha pa da te wu nyi ka bu mi cho. Sa kha ra phi lo mi cho hong bu nyi ka cho mi che, hong bu la ji po ka cho ka la o mi che te. La o mo e khi ri me be ti te tr ma cha da la kon ka lo kha li tha kon ka o. Ya ka tr ma so ju ro sa ka tr ma so ju ro. Ju ju bi da chi te bi shu ni ju ju hi da chi te hi shu ni hong. Te ka hing zu ru nzi te ta zu ru ma shi zu ru nzi zu ru ma ja. Sa kha ra phi li tr ma cha thi o thi yu ya. Hong bu nyi ka cho mi cha te la se wa cho ji po wa cho ka la se o mo. Ji la i ji da pa ga so pa ti bi ja ji kho ji gu jo. Yi so pa ti mi ja ji kho ji shu jo. Hong bu nyi ka cho cha ka. Tr ma cha la o mo mo nyi mi ji ra ka, sha cho ming ga ma o sa ho sa ho. Te tr ma kon ka pi ra.